Cristian García Quintul pingen tati fachantü, fey ta sünguafuymi pingen, inche pepilkawkülealafun. Bueno, fey pingen tati, fey nütramkafuymi. Kiñe chalin ta mülelawfimi pu lamwen, mülepaylu famo, fey ta allkütupaylu ta nütram fachantü mo, fey müley ta tüfachi süngu, tüfachi traftun taiñ kimniekayafiel taiñ pu malgen, fill mapu mo ta mülelu, pu mapuche malgen, fey kuyfi mo ta pingey tati, fey ta akulu pu wingka fachi mapu mo, fey ta langümpay engün kiñe ñaña, fey ta weychafe malgenngefulu, fey ta Bartolina Sisa pingefuy tati, fey ta langümetew, pu wingka ta langümetew feytichi ñaña. Feychi süngu mo fachantü, fey ta trapümuwiyen famo, kimniekayafiel feytichi lamwen, konümpayafiel feytichi lamwen. Weychan mo ta lay tati, weychan mo ta fey ta nüngi, y feytichi weychan süngu mo, fey mo ta langümngi. Feychi süngu mo, pu lamwen, fey ta fachantü ta wal ta konümpafiyen tati. Pu mapuche ta malgen tañi newen mo, fey mo ta mongeliyen nga inchen nga pu tse, pu wentru, este, monko pu tse, pu malgen ta fey ta mongelnieetew ta inchen, fey mo ta müliyen ta mañumtuyafiel pu malgen, pu chemche, pu ñuke, pu seya, pu pichike madlen, fill ta müliyen ta mañumtuyafiel engün, fey ta kishu ta engün nga iñ. Fey taiñ llükümkeetew mo nga inchen, ka femngechi sewmalelkeyno ta iyal inchen taiñ küme mongeleam, fey ta ka femngechi wentru müngi ta küsawyawki nga kishu engün fanten mo. Kuyfi mo ka femngechi wentru müngi ta fey ta küsawkefuy engün, este, küsaw mapukefuy engün. Fanten mo petu ta pu mapuche malgen mapu mo ta küsawki engün, este, ketraki engün nga mapu, tukuki engün nga ipaye, fün, fill ta femngechi küsaw mo ta konki pu malgen. Awla fachantü famo pu kara mo ka femngechi konkületuy pu malgen chillkatuwe mo, feyti mo küsawpuki engün, kimeltupuki engün kishu nga iñ kimün, kishu nga iñ mapuche süngun, kishu nga iñ nütram, kishu taiñ ngülam, ngülamtupukefi engün nga pu pichikelu, feychi süngu ta mañumfali nga. Fey mo fachantü chalikünoan monko pu malgen, pu chemche, pu füta madlen, pichike madlen, fill ta konpaylu famo, este, newentuaymünten piaymün, yafüluwaymün, fey wesa süngu fey ta müley fanten mo, fey ta kewatungeki pu mapuche, kewatungeki pu malgen, pu wentru ka pu malgen inkakelu mapu, welu ngal ta nakümlaymün kishu eymün lipan, kishu eymün sullin, newentuleay pu malgen, monko tse, pu malgen, pu wentru, newentulepe, yafüluwküleaymün, nakümlaymün kishu eymün lipan, kishu eymün sullin, chew rume ta miyawlimün, mapuche süngukeaymün, mari mari piwkeaymün, femngechi may ta tüfi fey ta tüfachi pu mapuche ta lay sewma ta fey ta pilayay pu wingka. Tüfachi pu mapuche fey ta ñampay sewma pilayay pu wingka, petu ta mongeliyen inchen. Mülen mo pu malgen, rulkelu ta kimün, rulkelu ta ngülam, rulkelu ta mapuche süngun. Fey mo ta mañumfali ta tüfi, chumngechi taiñ küsawken pu malgen, y feychi süngu may piafuy inche, mañumün may ta pu lamwen ta ka femngechi taiñ, este, sünguaymi fey pietew. Fey mo ta konpan feychi süngu mo, welu pu malgen ayüwkületuay, ngal ta ayüwkületuay, trüyüwkületuay, newentuletuay fachantü mo ta tüfachi pu mapuche malgen tañi antü mo. Ya, newentuaymünten, may chiwew. May chiwew.